Remarquez que si cheulle femme all' avot réussi à cater des éringues, all' arot pas pu les saler, parce que, vu que d'après de ce qu'in m'a dit, i manquot de sel au momint des neiges à Boulogne. In vous rappelez-vous des neiges ? Non ! In avons été servis, hein, mes gins. Bon ! Quand j' pinse que cheux qui sont allés aux sports d'hiver, là, i n'ont pas eu de neige. Alors, avec nous, in n'avot tout partout. In savot pus quoi in faire. In étoit tell'mint contints d' vir cha. Et personne i n'vouloit y toucher. Personne i n'vouloit balayer sin trottoir. Ch'est vrai. Et comme i n'avot pus d' sel pour faire fonde les neiges, pindant 2 semaines, in s'rot crus sur les bords del Bérésina, in Tchécoslovaquie. In vous a rappelé des neiges, hein, mes gins ? De toute façon, si in vous a rappelé pas, el tableau qui va suivre, là, i vous rappellera sûremint quéque cose alors. Et j' vous laisse arguetter, hein, mais à pus tard. Parti Pékin. Bah, voilà Pékin, hein, Boulogne. Parce que pour partir à min village, les routes, elles sont bloquées par les neiges. Paraît qu'à Saint-Inglevert, i n'a des congénères au moins. Ben, vous l'avez. Justemint, au momint que j' vindos mes fourrières quatre fos pus chères que l' mos passé. J' vas repartir. Et cha, ch'est del faute des ponts des chaussées. Les ponts des chaussées, parce qu'i n'ont pas l'outillage adéquat. I ont des... pour chasser l' neige. Ben, v'là. Ah, v'là quand même du personnel spécialisé, et j' sus sauvé. Alors, comme cha, vous allez dégager l' neige qu'i a su les routes ? Ah, ben non, non. Nous, nos journée, all' est finie. Et nous, in n' sommes pas là pour dégager les routes, mais seulemint les trottoirs. Et quoi ? Ah, voilà. Comme te dis, Julot, et quoi ? Et pourquoi ? Ben, in n' sommes là juste pour dégager les trottoirs à déclivité de la ville, d'où qu'i passe personne. Comme cha, in n' sommes pas dérangés. Ah, voilà. T'as raison, Julot. Et tandis que les trottoirs d'où qu'i passe quéqu'un, ch'est les riverains qui doivent les dégager. Hein, Julot ? Comme te dis, Polo, par les riverains, ch'est l' règlemint. Seulemint, les mois passés, les commerçants, i ont bin donné des coups d' balai pour liquider du stock, mais pas pour inlever l' neige ed du trottoir. Bon, allez, hop. Donne-moi tes crachounettes. Oh, nous allons quand même inlever cette neige. Allez, au boulot. In disot cha, mais tout à l'heure, in a passé sur les trottoirs ed l'hôpital, ch'est incore plein d' neige. Ben justemint, quand quéqu'un i s' casse el figure, où ch'est qu'in l'amène ? Ch'est bon, mais j' suppose qu'in l'amène à l'hôpital. Ah, justemint. Alors, in nettoie d'abord les trottoirs qui s' trouvent el pus loin de l'hôpital. Tandis que cheux qui s' cassent el portrait sur el trottoir de l'hôpital, ben, i n'ont pas loin à aller, ch'est économique. Ah bon, j' me demande aussi, mais quo ch' qui s' fait que les médecins, i ont pas prévu de dégager l' neige qu'i n'a par devant leu porte. Non, mais ch'est pas tout cha, mais vous autes, là, quo ch' qui vous attindez pour dégager l' route ? Non, mais nous, in n' sommes pas là pour dégager les routes, hein, mais les trottoirs. Les routes, ch'est l' service du salage qui s'in décharge. Et comme i a pus d' sel à Boulogne, ben, i a pas d' salage. Ouais, i a pus d' sel à Boulogne, alors commint qu'i vont faire pour saler les éringues ? Oh, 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 mais i n'a pus d' éringues à Boulogne. Tout l' monde i sait cha, alors. Ouais, mais i a eune chose qui est certaine, quand j'ai pont de sel pour faire min beurre, ej fais du beurre sans sel. Eh ben, nous, quand on n'a pas de sel, on se raconte des histoires salées, hein, Julot. Et comme on a l'esprit de sel, nos boulot, il se fait tout seul. Hein, Julot ? Eh ben, mi, si j'auros su, pour vous aider, j'aurais apporté ma lumière neuve. Hein ? Oui, ma micelle. Comme ça, on arrête d'être décongelé. Eh ben tiens, Julot, il a dit qu'on nous faut décongeler. Ah, attention, tout le monde, il sait que à Boulogne, on fait tout pour l'industrie du frod, du congelé. Il a raison. C'est peut-être ça qui nous ramène des neiges. C'est vrai. Même que m' femme, elle a gagné une manie du frod. À maison, tu sais pas quoi c'est qu'elle donne à manger ? Non. Des œufs battus à neige. Oui, Julot, à mi qui n'aime que le pichon. Des œufs à neige ? Ah, ben alors, comment que tu veux qu'on finisse ton boulot, alors ? Mais c'est dégoûtant. Eh oui, eh oui, on croyait que je suis pont dégoûté d'être coincé ici jusqu'à la fin de l'enveloppe. Oh, vous avez compris à vous faire ? Il paraît qu'il y a de la coke comme un miracle copienne pour dégager les routes. Ah, t'es guetté si c'est pas vrai. Ben justement, deux militaires déguisés en troufions qui viennent débarquer. Ça, c'est des militaires, là. Salut les gars, la rue de Calais, c'est bien ici ? Non, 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 c'est pas ici, c'est par là, hein. Il veut dire la route qui va à Calais. Ah, ici. Oui, c'est mon route. Même qu'elle est bouchée un peu plus long. On sait, c'est pour ça qu'on est là, alors. Bon, attendons les gens. Et une belle figure ed militaire. Alors, vous êtes un élève ? Non mais, on rigole avec ça. Regardez-le, et belle affiche et chapeau, on dit Magel. Repos. Pour la peine, ils y sont tout le temps. Alors, quoi qu'os attendez tous, el dégel ? On n'a pas de sel. On n'a pas de sel. On n'a pas de pelle. On n'a pas de pelle. Eh ben, prenez les pelles ed ces deux-là, de toute façon, ça va dans le privé, ça ne sert pas grand-chose. Ah, rien à faire, ces pelles-là, ils appartiennent qu'aux Boulonnais qui paitent assez d'impôts pour ça. Et puis, ils se plaignent déjà qu'el note all' est salée. Ben, ils ne devrottent pas parce que c'est peut-être el seule chose qu'i n'a d'salé à Boulogne. Et vous autres, là, comment ça se fait qu'os n'avez pas de pelle ? On les a laissées dans le camion. Le camion ? Et d'où qu'il est, vo camion ? Il est resté bloqué un moment. Et comment vous êtes arrivés jusqu'ici, alors ? Dans un camion de marée. Y a qu'el marée qui arrive à Boulogne pour faire votre taf. Et pour quoi faire ? Des conserves, qu'i nous a dit le chauffeur. Des conserves avec glace, mais ça va pas, non ? Et alors, vous faites des conserves de neige, c'est vrai ? On a fait dans Boulogne, personne n'y dit. T'as qu'à voir, Boulogne. Mais voilà pourquoi, comme ça, on cherche le boulot. Maintenant qu'on finisse no boulot, si en plus del neige, on leur ramène encore del glace. Mais je suis découragé. On n'en sortira jamais. Bon, ben, nous, on va y aller. Ah ben, c'est bien ça. Vive l'armée. Ben, au moins, ils vont y aller. C'est ça. On va aller chercher les... Allez, attention. Attendez, pas le temps. En avant, marche. Une, deux, une, deux, une, deux. Vous autres, faites un petit effort, faites un petit effort. Regardez, si nous autres, les paysans, on peut pas regagner nos fermes pour vous ravitailler, os n'allez plus avoir rien. Oh ! Plus de pommes de terre. Oh ! Plus de carottes. Oh ! Plus rien, vous allez crever d'faim. Allez, un bon mouvement. Allez, un petit effort. Juste un petit coup de balai pour dégager l'route, et puis pour contrôler. Mais c'est qu'il nous fout en bras, là, ce qu'on se donne. Là, écoute, nous, on n'a pas de balai, mais si tu veux faire balayer, tu peux faire appel au corps ed balai de la rue Victor Hugo. Il y a un corps ed balai rue Victor Hugo, Julot ? Bah oui, il y a là Madame Rivet du Crédit Lyonnais, et il y a là monsieur François Gournay du Crédit Lyonnais, non, Madame Régnier, elle est dans son cabane, et puis Noémie Carmen ed la Voix du Nord. Mais François Gournay, il travaille cor ? Je l'croyos à la retraite, lui. Bah oui, mais comme il s'ennuie, vu qu'il a fait je ne sais combien de métiers et qu'il ne sait pas rester à rien faire, eh ben, il vient tous les matins pour balayer, puis apprendre des nouvelles grâce à Noémie Carmen, vu qu'elle travaille dans un grand journal. Eh, je vous demande pardon. Vous m'excusez de m'introduire indiscrétionnairement dans une intéressante conversation, mais je pourrais aussi avoir l'adresse, là, de tous vos gens, là, et de monsieur Gournay François, vo retraité super actif, ça s'rot pour lui dire deux mots au sujet du balayage del route qu'all' mène à ma villa. Mais nous avons décidé que ça balayait, et puis on peut pas parler sans qu'il se fait des conversations. Bon, allez, allons-nous plus loin, Julot, hein. T'as raison. De toute façon, le soir i tombe, nous, no journée all' est finie. T'as raison, Colo, allons travailler plus loin, comme ça on ne sera plus embêtés par des égoïstes qui ne pensent qu'à eux et qui nous f'rottent crever au boulot. Non mais, t'as entendu, Colo ? Ils nous f'rottent mettre au chômage en donnant nos places à les retraités. J'aime mieux m'en aller, mi, ej sins que je vais m'énerver. Mi aussi, je suis énervé, et là, du coup, j'allais m'étonner. Allez, en avant. Ah, c'est la première fois qu'on se rencontre. Ah, ça, c'est parfait. M'arv'là bloqué, ichi tout seul. Ben, j'ai plus qu'eune chose à faire, c'est d'attendre ichi la suite des événements. Ça s'rot ben diable si quéqu'un i viendrot pas m'dégager d'là. Seulemint, là, ch'trot-là, on s'ingourdit. Pis j'vas finir par m'indormir, ça s'rot ben diable s'i viendrot pont des gins avec des balais pour m'tirer d'là. Et ça s'rot ben diable. Et le diable avec des balais, des sorcières et...